Zo, goeiedag iedereen, welkom te Hulst. Nu volgt terug de fietsroute van de Havenfort naar Vogelwaarde.